Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Ko e pogipogi ni nei, 24 e tau fakahala kua talaga he faahi gahua leoleo, ke lata mo e falu tagata he motu, laulahi ke he tau fakahala konakava, mo e fakaholo he tau peleoafi. Taha ni e hokotaki kua kehe ke lata ia mo e taha tupe lahi he fakatufono kua galo, ko e 36 e afe tālā. Ko e tagata kua ta atu ai ke he fakafiliaga, kua uta kehe ai haana a pepa fenoga. Mo e amanaki ke liu e fakahala nei ke he fakafiliaga lahi he motu, kua pulega ke fakahoko ai ke he mahina ha Me he tau nei. Falu foki a tau hokotaki ke he fakahala nei kua amanaki ke fanogonogo ki ai e fakafiliaga tokoluga he motu. Ko e laulahi he tau fakahala he aho nei, amanaki ke fakatoka atu ke he tau aho i mua. Kua leva ne manako he fakatufono ke he tau gahua fakalaulahi ke fakahagahaga mitaki aki e tau puhala moua mo e fakafano fekau, mo e kua fakamooli tuai ke he mataulu he tau nei. Kua hohoko mai ai e tokotolu e pulotu enisinia mai he kautaha ne kua moua ke lagomatai e tau fakaholoaga ke he aho Falaile kua mole, ke he okioki faahi tapu kua mole, mo e kua mau tuai e taha vala foou. Mo e fakalaulahi ke lata mo e tau laini telefoni, tau puhala fakafano fekau ke he tau meli hila, pihia foki mo e tau telefoni uta fano. Ko e kamata a mautolu a mena ke gahua ke he core network, to magaaho i mua, to uni atu fakaaga a mena ke he faahi tuga e access network fakaaoga he fiber cable. Ka ko e magaaho tonu nei kua install ai e equipment ke he core network nei i Kaimiti, ke lata mo e moua mai e tau core network ia e mena he faahi gahua ko e exchange, telecom exchange. Ko e exchange foou, po ke switch foou kua tuku i nei Kaimiti. Mo e moua foki e falu a gahua holoaga lata mo e ISP nei he fakatufono, kua leva foki e onoono ki ai. Mo e pihia ni mo e tau telefoni uta fano, GSM, ti ko e magaaho tonu nei. Ha i ai oti kua fita he tukutuku he poko ne toka e tau equipment, he poko toga. Ka ko e magaaho nei, ha i ai e tau engineer ne fai gahua ai ke lagomatai. Ko e ai iloa tonu he magaaho nei, ko e ha fē e tau magaaho kamata tonu e fakagahua he tau services foou. Fai magaaho agaia nei gahua ke tukutuku mo e siva ke he falu a lakau hila, ko e gahua mitaki nei to fifili agaia he magaaho ia ko e ha fē e tau aho tonu kua lata ke fakagahua ke he tau tagata he motu. Ko e magaaho fakapā nei, ko e lata mo e tau, fakapapalagi ha ko e reliability he services, ke he tau maaga i tua, mua atu ke he tau maaga ne fakaaoga e numela kamata ke 3. Ai mo nei ko e lahi a mautolu, lahi e lekua ke he tau masini tuai ha mautolu, so ko e magaaho nei, ko lautolu kua kitia lahi ke. Ha kua tatai ni e tau gahua holoaga he tau laini telefoni, ke he tau tagata ne fakaaoga mai ai mo nei kamata mai Namukulu, hoko ki Avatele, tau numela kamata ke 4. So ko lautolu i tua ka kitia e kehe lahi e tau laini telefoni, ma palagi ka improve e service. Ko e tau engineer nei, kua onoono ke he fai tapu, po ke mole atu foki he nonofo nei, ke gahua auloa mo e tau tagata gahua he faahi gahua moua mo e fakafano fekau, ke set up e system foou. So ko e falu tokotolu ka hoko mai, ka e fai foki ka mumui mai tua, ke lata mo e falu a faahi foki ka hikihiki ke he tau gahua. Ko e mena ne mena tagata ke mailoga, kua tau fakatai ke he tau lekua, kaeke fai lekua ha kua fai magaaho a mena to hohoko e tau fanau ke taute e tau lekua, ke he tau laini telefoni. Ti pihia ni ke he falu faahi gahua he fakatufono, ke he tau camera network, computer network, tuga e mena ka gahua auloa a mautolu ke he faahi telefoni, faahi radio, ti tolu ke he mena faahi IT, mo e faahi switch, so ke laulahi a mautolu a mena ke gahua auloa ke he taha e matagahua nei, so ke tau, ko e mailoga aga ni ha i ai ke mailoga tagata, kua fai ni matagahua a mautolu nei kua fakafita ke he magaaho nei, ke fai magaaho ke hohoko ke taute e tau lekua ke he tau kaina. Ko e tau lakau computer he tau faahi gahua. Kua ole atu e faahi gahua moua mo e fakafano fekau ke he tau tagata he motu ke mailoga e tau gahua nei, mo e lali ke kau fakalataha ke holo mitaki ai e tau gahua. Ko e pogipogi he aho Faiumu kua mole, ne kua ha i ai e taha lekua tupu fakaofo ke he uafo, ke he tau gahua ke he toga lau koloa, kua hoko mai ke he motu, ha kua pakia e taha tagata gahua. Talahau ai he falu tagata ne kua haha he uafo, ko e hake mai e fuata fifine nei he oti ai he gahua, ke he vakatoga mo e kua lauia ke he lekua, ha kua mamiti ai e tukuna mo e tupu ai e lekua nei. Talahau ai foki e takitaki he faahi gahua pipiliki, ko lautolu ne kua fakamatapatu ai e tau fakaholoaga ke lata mo e tau puipuiaga he tau momoui ha lautolu ne kua gahua ke he uafo. Fakatumau a lautolu ke fakaako atu ai ke he tau tagata gahua foou, ke mailoga e tau mena gahua, ha ko e taha ni a matakavi hagahaga kelea nei, ke lata mo e tau momoui tagata, ha ko e tau koloa lalahi mo e tau mamafa ne kua fakaaoga ai. Ka ko e fakailoaga kua moua mai ke he tama fuata nei, ne kua pakia ia, ne toka ai ke he fale gagao, kua fakatoka mai tuai ke fina atu a ia ki kaina he aho nei. Ko e tau pulega he fakatufono mo e tau matakau kehekehe he motu, ke fakatū ai e taha ofisa ke lata mo e taha ofisa ke kitekite atu ai ke he tau hokotaki he fakatufono mo e tau faahi gahua kehekehe he fakatufono, kua fakatutala mo e tokoua e pulotu mai fafo i Niue, ke he tau manako kua lata nakai mo e heigoa e tau kakano ne kua manako pihia. Pehē e taha hukui mai he Pacific Islands Forum Secretariat, ko e ekekafo ko Henry Ivarature, lahi e kitekiteaga ke lata mo Niue, ha kua kehe fakatote e tau fakaholoaga he motu he magaaho nei. Nākai la fai matafakatufono ia ke omoi aki e malolō he ofisa Ombudsman. Pehē foki a ia, lahi e malolō he ofisa nei ke he falu motu foki, fakatai atu ki Tuvalu, Solomona mo e Atu Luga, ha kua maeke ia lautolu ke tā e tau fakahala ke he tau tagata ka moua e tau hokotaki mai he tau tagata, mo e moua e tau fakamooliaga kua hepe e tau gahua kua taute ai. Lahi foki e tau onoonoaga he tau pulotu he motu ke he tau mena taute, ka fai ofisa pehē nai e motu, ha ko e aga mo e mahani he tagata Niue ke he tau tā hokotaki, ka e pehē e pulotu mai he Commonwealth Alliance, kua lata ke gahua fakalataha ke kitekite mo e omoi e tau gahua ke kitia e fakamooli mo e hako ke he tau gahua he fakatufono mo e tau tagata oti he motu. Amanaki ai ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua. Ko e aho nei kua fakahoko falu fakatutalaaga hagaao ia ke he taha fakaholoaga he Global Environment Facility ke lata mo e tau akau fuafua kaina. Ko e tau fakaholoaga nei to fakamatapatu ai he faahi takatakai motu, ka e kehe fakatote mai he tau falu a tau matagahua ne kua fakatupe ke he tau tau kua mole, ha kua onoono ke fakalaulahi, ke onoono ke he tau akau mo e tau manu foki, fakatai ke he tau puaka vao, tau pusi vao mo e falu manu foki, ne kua lauia e tū hagahaga kelea ke he tau koloa takatakai motu. To fakakatoatoa e tau fakaholoaga nei ke he aho pogi, mo e to fakalaulahi ai e tau vala tala tupu, ke he tau vala tala tupu i mua.